Publicar no Facebook ye poner cousas de nós. Nada mais. I seia an partilha ou cuntenido oureginal, retratos, filmes, testos, oupiniones, desoupiniones, políticas ou sociales, música, rábia, amisade, amor, ódio, risa, nada. A mi, hai un amigo que me diç: "Tu nun pones muitas selfies tues. Amostra-te mais, home de Dius." I you saco l porsor que hai an mi i splico. Anton to ls testos, to ls retratos, to las mascarilhas, to ls filmes, seia subre l que seia, anque sin la mie figura, que mais son senó selfies de mi? Que mais ye senó mostrar la casca, las tripas, l cérebro, l coraçon, amostrar-me inda mais anteiro? Passo la bida a quemer hourizontes de tierra, antes que la tierra me coma. Nun sei ser doutra maneira. Nun sei se hai outra maneira. Para mi, quédan-me ls cheiros, l'ourbalheira, l friu, ls sudores i la clara luç que me cega nas borracheiras de las purmanhanas.